Lŏ kkuh kơ anak ƀuôn sang Êđêga drei găp djuê nuê pul. Hruê anei jing hruê mdei. Amâo mâo mă bruă ôh, jing hruê sa si drei pia anăn hruê krih êa phung Thái. Lu phung amâo thâo ƀuh anak ƀuôn sang drei lač hruê Tết Thái yơh, kyuadah drei tuôm ƀuh anak ƀuôn sang Đêga drei tuôm ƀuh Tết Yuăn. Bơ drei kơ amâo mâo Tết ôh mơh, drei msĕ phung Thái yơh drei. Mlan 4 snei mơh drei. Drei mdei, drei ƀơ̆ng huă. Hruê drei, hruê Đêga drei msĕ hŏng Thái anei. Ƀuh phung Thái anei. Diñu amâo mâo Tết ôh. Knŏng phung Thái, sa si phung Thái dôk kơ Việt Nam anăn, phung Thái dôk lŏ Bắc anăn. Miền Bắc diñu drei pia anăn krĭng dưr. Thái anăn, tĭng tui hluê Yuăn gơ̆ đa lŏ ngă Tết. Ti gơ̆ ala čar amâo mâo Tết ôh yơh. Ƀiădah wĕ hruê Thái mlan 4 anăn wĕ hruê dŏ lễ hội Thái yơh drei pia, sa si drei ƀuh anăn arăng sač êa, krih êa, jing sač êa bi msah đa anei dih msĕ drei anăn, truh yan êa hlĭm hjan, yan drei pla êtak, pla trŏng mrêč, pla plei. Êlâo kơ drei đa buh mdiê amâodah anei dih anăn mlan 4 anei jing hjan, mlan 3 wĕ hjan lĕ rah, Êđê lač mlan 3, leh rĕ mlan 3 sa blư̆ hjan. Leh anăn mlan 4 anei jing mlan drông êa hlĭm hjan klei mă bruă knuă. Djuê ana Thái đa lu anak ƀuôn sang drei amâo thâo ôh. Boh nik nak ñu phung hđeh mrâo anei amâo thâo. Si ngă kâo čiăng trŭn lač nanao phung hđeh mrâo, kyuadah ñu amâo thâo ƀuh klei aê aduôn, anăn diñu amâo thâo kral ôh, amâo thâo ƀuh ôh djuê ana drei, si ngă djuê ana drei jing, si ngă drei jing phung hđeh mrâo. Bơ phung đa hđeh mrâo mơh, ƀiădah ñu khăp čiăng kơ bruă ñu tui duah, si ngă aduôn aê dliê, si ngă aduôn aê lač klei đưm drei, đa kriăng hmư̆ aduôn aê yăl dliê đưm. Anei hĭn anei phung amĭ ama, anei hĭn anei ai ñu amĭ ama dŏ phung hđeh mrâo ƀiă anei hĭn. Amâo thâo lŏ dliê đưm ôh yơh, ƀiă đuič ăt mâo mơh. Si drei pia anăn dleh yơh. Jing lŏ čiăng tui duah. Tơ anăn yơh kơ hruê phung Yuăn čiăng bi luč djuê ana drei. Snăn jih jang anak ƀuôn sang drei phung hđeh mrâo. Brei drei thâo ƀuh. Brei drei thâo tui duah klei aduôn aê drei đưm. Amâo djŏ drei êmuh hjăn gŏ pưk sang drei ôh, amâodah amiêt awa drei, amâodah phung pưk sang djiêu riêng gah drei digơ̆ thâo. Sa si kâo čiăng êdleh nao rup, jai dôk ala dap kngư dih. Si ngă ih kâo čiăng lač anăn kyuadah dôk phŭn dô dih, đa nao sang djiê brŭ anăn. Drei pia sang djiê, sang luh lak yom tâo, kâo blŭ klă jing. Jing mâo mduôn khua rơkreng mđao, đa rơngă đĭng năm, phung mduôn khua leh thâo ngă ai rai Đêga drei. Jrai msĕ, Êđê msĕ, djăp djuê ana drei, Mnông msĕ mơh. Kơho, Sdang, Stiêng msĕ ai djuê ana drei. Snăn drei krei yăl dliê hlăm anăn yơh, đa hmư̆ drei klei mđao, phung mduôn khua mđao, drei kăp hmư̆ anăn krei, drei mâo klei thâo ƀuh. Leh anăn drei mâo klei thâo săng, si ngă hdră, drei lŏ wĭt, drei lŏ Yuăn lač tham khảo, drei lŏ nghiên cứu, drei lŏ tui duah, anăn krei drei srăng mâo ƀuh kơ drei lŏ ksiêm mĭn. Knŏng hdĭp thâo mă bruă, mgi dih nao mă bruă Yuăn, mă bruă anei, amâodah phung anei hĭn anei, mă bruă công ty, công ty Đồng Nai, công ty Bình Dương, công ty Tây Ninh, công ty Long An, công ty Sài Gòn, vân vân, lu yơh. Knŏng thâo leh wĭt mă bruă êmăn pĭt, huă, huă mgi leh nao mă bruă, amâodah êkei anei, tlĕ nao phòng mniê anei, mniê anei, tlĕ nao phòng êkei anei, lĕ kơ klei tlĕ piu yơh. Đó là klei Yuăn hơ̆k mơak mơai. Ang anei hĭn anei, phung dôk kơ Đồng Nai anei hĭn anei, Jrai anei, pơčăm anei djiê mơh. Drei ƀuh. Sa klei mluk. Ară dôk mă leh 12 čô anei. 13 čô. Snăn drei ƀuh. Drei dôk anôk anei anôk dih, drei amâo mâo čiăng ngă, čiăng anei dih ôh. Drei tui duah klei jhat, klei Yuăn boh nik nak ñu. Kâo čiăng lač snăn kơ jih jang drei leh anăn anak ƀuôn sang drei brei thâo. Kñăm kơ phung hđeh mrâo leh anăn ama amĭ arăng brei drei thâo ƀuh. Hdră klei djuê ana drei, hdră drei jing, hdră klei Yuăn ktư̆ juă, mđăo mgô̆, anak ƀuôn sang drei, tơl amâo mâo lăn ala, nao mă bruă anôk kbưi. Drei ƀuh leh, msĕ si diih dôk mă bruă lŏ công ty anăn. Snăn jih jang wĕ, brei drei tui duah leh anăn drei thâo ƀuh. Mrô sa wĕ drei čiăng thâo mă klei jhat phung Yuăn ngă kơ ƀuôn sang drei, kơ anak Đêga drei, kơ ala dap kngư hĭn anei. Drei ƀuh leh, mơ̆ng anei kơ tluôn. Hlăm klei mplư mă lăn ala drei, lăn ala êa djuh drei, drei ƀuh mă jih leh hĭn anei. Yua anăn truh kơ diih, nao mă bruă anôk anei, nao mă bruă anôk dih, anăn sa klei ênguôt kơ anak ƀuôn sang drei. Lu mnêč, lu hdră phung knŭk kna, Yuăn klin cộng sản anei. Snăn kâo blŭ ƀiă hŏng diih, čang hmưi kơ phung hđeh mrâo leh anăn thâo săng, thâo ƀuh. Wăt kơ phung ka thâo ƀuh mơh, brei lŏ thâo ƀuh. Amâodah phung khua asei ama amĭ arăng. Jih jang drei, drei lač drei khăp ai, drei čiăng ai. Mâo klei êngiê, mâo klei mơak, ƀiădah drei amâo ngă ôh, si thâo mâo klei mơak, si thâo mâo klei êngiê kơ drei. Hnơ̆ng dŏ diñu ngă jhat drei dưi mtrang video, drei dưi quay phim. Leh anăn drei dưi mơĭt kơ phung ayŏng adei mă bruă hŏng phung kƀŭt ala čar hgŭm. Msĕ si drei pia hŏng phung quốc tế anăn. Čiăng kơ thâo dŏ klei soh Yuăn, snăn kâo mtă ƀiă kơ diih dŭm anăn. Kâo mni lač jăk, leh anăn diih msĕ mơh. Djŏ ôh arăng nao kơ sang diih amâo mâo dưi quay, drei có quyền, drei quay phim, drei quay video. Amâodah arăng mơ̆ drei nao anei dih anăn, drei dưi mtrang ôh, snăn kâo blŭ ƀiă, mni lač jăk lu.